Frünn, jüst even hett mien Kolleegsch anropen un mi vertellt, wo se twee Mannslüüd in'n Supermarkt sehn hett, de sik meist dat Kloppen kregen hebbt wegen, richtig, uns ne'en Luxusartikel: Klopapeer. Lüüd, dat warrt jümmer wedder nalevert. Keen Grund för Opregung. Mal afsehn dorvon, weest doch froh, dat wi nich mehr so ganz grote Utwahl hebbt. Vör twee Weken bün ik noch na Klopapeer lopen un weer vullkamen överfoddert. Weet ji, wat dat allens gifft? Dat gifft de extra langen Lagen mit Dauneneffekt. Dauneneffekt mit Klopapeer. Ey, ik will dor nich op slapen, ik will mi den Moors afwischen un fardig. Un mal afsehn dorvon, wo wi bi Wisch un fardig sünd: Mal över 'n Alternativ nadacht? Över Zewa Wisch un Weg. Kennt ji noch de Reklaam? Mit een Wisch is allens weg. Zewa Wisch un Weg. Hey, dat is veel beter as Klopapeer. Un dor hebbt ji so grote Bläder. De sünd so effektiv, dat schafft keen Klopapeer. Egal, kiekt wi uns mal an, wat dat op'n Klopapeermarkt so gifft. Dor hebbt wi dat Kamillenpapeer. Ja, also ik heff dat bit nu jümmer bloots drunken as Tee, man nu hebbt wi ok dat Papeer för na den Tee. Denn dat mit den besünnern Duft un Dekor, also dat verstah ik. Dekor is wichtig. Ik bün 'n Fruensminsch un wenn dat Dekor von Klopapeer nich to de Inrichten von mien Baadstuuv passt, dat kannst vergeten. Dat kümmt mi nich in't Huus. Op keen Fall. Also, denn heff ik beter keen Klopapeer as welk mit dat falsche Dekor. Hier, dat mutt ok goot utsehn. So, denn hebbt wi Lotus un Spa. Dat is schöön. Wenn di rööt to'n Wellnessbeleevnis warrt. Ganz anners süht dat dor mit dat würklich Clevere ut. Dat clevere Öko. Süht kacke ut, man dorför is dat ja ok dacht. Un nu hebbt wi wat, also, boah, dat hett mi echt en beten överfoddert. Klopapeer mit Mandelmelk. Leest wi uns dat mal nipp dör. Egal ob Pfirsich-, Birnen- oder Apfelpo, alle lieben Mandelmilch. Ach, dat is schöön. Ik bün so froh, dat ik mi keen Gedanken doröver maken mutt, wat för'n Aaft mien Moors tohöört, de leevt jo all Mandelmelk. Gott si Dank. Vor allem, wenn die Haut mit vier weichen, zart duftenden Lagen umschmeichelt und gereinigt wird. Ernsthaft? Zart duftend? Also, wenn ik mien Fröhstückskoffie richtig goot verdaut heff, also richtig goot, dor is nich mehr veel mit zart duftend. Wat schall denn dor zart duften? Hallo? Wat schall dor goot rüken? Mien Schiet? De Baadstuuv? Ah, von Klopapeer, dat glöövst doch sülvst nich. Oder wat? Nu rüükt de Schiet un dat Papeer richtig goot un geiht denn de Kanalisatschoon dör. Denn rüükt de Kanalisatschoon as 'n ganze Drogerie, oder wo schall ik mi dat vörstellen? Ah, Kanalisatschoon, ja, dor fraag ik mi nämlich ok. Also, mi hett jo mal een vertellt, keen Levensmiddel in Lokus smieten. Klopapeer mit Mandelmelk? Wat maak ik nu dormit? Mutt ik mi eerst mal 'n Komposthupen söken oder wat? Also, ik bün froh, dat wi nich mehr so grote Utwahl hebbt, dat wi eenfach normalet, eenfachet Klopapeer bruken köönt. Man liekers, dat geiht jo noch wieder. Ok dat Klo mutt putzt warrn. Un dor denk ik mi so, för mien Lokus bloots dat Best. Un ok dor hebbt sik de Hersteller wat infallen laten. Wi Fruenslüüd, wi kennt dat. Wi nehmt villicht af un an mal en schönet Gesichtspeeling. Is goot för de Huut, maakt ehr richtig rein. Un ja, dat gifft dat even nu ok för't Klo. So, kiek mal hier, dor hett een würklich wat Feinet herstellt. Ik heff dat foorts köfft, ik heff mi dacht, also dat mutt ik hebben. Dat WC-Kraftgel mit Peeling-Effekt. Seht ji dat? Peeling-Effekt. Ja. Wat för't Gesicht goot is, kann för'n Lokus nich slecht ween. Jetzt mal in Ernst. Solang wi so'ne Produkten hebbt un so veel Utwahl, kann doch Klopapeer nich uns gröttst Problem ween, oder? In düssen Sinn: Blievt to Huus un passt op jo op.